Крезьгуръя элькун колледжын Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем мемориал пул юнме уг усьто. Уго тодмо крезьгурчи но кырӟась 15 арзэ та колледжын ужаз, соку со училище вал. 1970-тӥ арысен пиналъёсты дышетӥз, бӧрысь колледжен кивалтӥз. Туннэ нуналлы та дышетсконниын дано композиторез тодо, данъясько соин, солэсь ужъёссэ дышето. Со туж дано адями, со гожъяз туж трос крезьгуръёс академический, со гожъяз крезьгуръёс, басьтыса фольклорный записьёсты. И ми туж данъяськиськом со татын ужаз шуыса колледжамы. Мемориал пул усьтон ужрадэ люкаськизы тодмо композиторлэн чыжы-выжыосыз, эшъёсыз, сое гажась адямиос. Туэ Геннадий Корепанов-Камскийлы тырмысал 90 арес. Юбилейлы сӥзьыса Дэбесысь «Байгурезь» землячество ӵектос гожтӥз но вормиз. Та ужрад быдэстӥське президентлэн фондысьтыз висъям грант улсын. Суть проекта в сохранении исторической памяти Геннадия Михайловича Корепанова-Камского, чтобы его люди узнавали, чтобы он был примером. Мало людей знают, что на самом деле Геннадий Михайлович остался сиротой, и только благодаря своему упорству, труду он стал человеком, который сегодня удмуртскую музыку сделал академической. Это благодаря его заслуге. Он 18 лет начал играть музыку. Ӵектос улсын дано крезьгурчилэн вордскем ёросаз но трос ужрадъёс чакламын, уноез улонэ пыӵатэмын ини. Со вал член правления Дебёсской землячества «Байгурезь», со основатель Дебёсской землячества, председатель правления вал, мон сое туж умой тодӥсько, лякыт адями, визьмо адями. Дебёсын тоже мемориальная доска пуктӥм, мероприятие лэсьтӥм, собере отын даже скульптурная композиция лэсьтэмын, туж чебер, отын каждый адями может пуксьыны, отын лавочка лэсьтэмын, и сфотографироваться, туж узнаваемый сыӵе Корепанов-Камский на века пуктэмын. Озьы ик композиторлэсь нимзэ Ижкарын одӥгез урам нуллоз. Ижкарын улэм юрт бордаз но мемориал пул усьтэмын луоз. Нош 18-тӥ коньывуонэ Корепанов-Камскийлы сӥзем бадӟым конференция но концерт радъяськоз. Светлана Пикулева, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».